ज्वजलपा। जिगु नां कमलराज बज्राचार्य खः। जि रातो मच्छिन्द्रनाथ करुणामय बुंगद्यःया चाहिँ पुजारी खः। 12 दँ तक वा मवयाः झीथाय् नेपाल मण्डलय् चाहिँ खडेरी जुयाः चाहिँ वा मवयाः जलवृष्टि मजुयाः चाहिँ तसकं हाहाकार दुःख जूगु टाइमय् थ्व चाहिँ करुणामय हया बिज्याःपिं बन्धुदत्त बज्राचार्य, नरेन्द्र देव राजा, रथचक्र भरिया, आः थौंकन्हय् चाहिँ ललित किसान नं धाइ, अले कर्कोटक नागराजा। थुपिं प्यम्ह वनाः चाहिँ कामरु कामाक्षय् चाहिँ हःगु खँ जिं उखुन्हु जिं त कनेधुनागु दु। आः थ्व काः बिज्याःपिं चाहिँ बन्धुदत्त बज्राचार्य धइगु थ्वया मूर्ति जुल। अनं वनाः चाहिँ नरेन्द्र देव राजाया, राजा नरेन्द्र देव राजाया मूर्ति वया जुल। रथचक्र भरिया, भरिया, रथचक्र भरिया धइगु आः सामान सिमान क्वबियाः नि मेहत्ता ज्या भरिया धाःगु खः। रथचक्र भरिया, आः थौंकन्हय् ललित किसान, ललित ज्यापु, यो विभिन्न प्रकारका नामं चाहिँ म्हसीका यानाच्वंगु दु। थ्व नकतिनि जिं ल्यूने क्यनागु पति बन्धुदत्त बज्राचार्य, नरेन्द्र देव राजा, रथचक्र भरिया, ललित किसान मला। थ्व चाहिँ आः न्हूगु तःगु जुल। दक्व भक्तजनपिनिगु हे सहयोगं तःगु खः थ्व। भक्तजन अलावा थ्व वडा कमिटी, वडा कार्यालय, उयो सहयोगं थ्व तःगु खः। तर थुके तयेगु ति झी गय् चलन दु धाःसा न्हापा संल्हू, पुन्हि, अष्टमी, अय्‌बलय् चाहिँ करुणामय थन बुंगय् दइबलय् उबलय् चाहिँ थन झी ब्वये याउ। जस्तै घ्यःचाकु संल्हूबलय् अय्‌बलय् चाहिँ थन दीपंकर आजु नं हये माःगु दु। दीपंकर आजु, बुंगय् च्वंम्ह दीपंकर आजु नं घ्यःचाकु संल्हूबलय् थन ब्वये माः का, करुणामय बुंगय् दत धाःसा का। अले अइना ब्वये, व मूर्ति चाहिँ न्हापा चोरी जुयाः चाहिँ टुक्रा टुक्रा जुयाः चाहिँ व पुलां जुयाः स्यनाः चाहिँ व चाहिँ झी व करुणामयया चाहिँ गरगहना तयातःथाय् हयाः यानातःगु दु। अन दु, व चाहिँ मालीबलय् जक पिकाः याउ खः। तर आः थ्व चाहिँ भक्तजनपिं व वडा कार्यालय मिले जुयाः चाहिँ थ्व आः चाहिँ न्हू तःगु थापना याःगु जुल। व थें नात व थुके नापं व माने नं दु, अले थन थुके नापं द्यःपिं मेपिं नं दु, व गुरु बज्रसत्वपिं नं दु, हला। गुरु बज्रसत्व नं तयातःगु दु। अनं वनाः चाहिँ माने नं दु। आः माने धइगु चीज ला झी व षडक्षरी मन्त्र चाहिँ, झीसं चाहिँ षडक्षरी मन्त्र जापया प्रभावं झीत शरीरय् गुलि रोग अथे जुइ, झीत गुलि ज्या सफल जुइ, उके चाहिँ खँ कनाः चाहिँ साध्य मरु। तर छु धाःसा उके दुने चाहिँ षडक्षरी मन्त्रया चाहिँ गुलि नं मन्त्र च्वयाः चाहिँ उके दुने प्याक यानाः चाहिँ व झी छगू माने चाःहीकीबलय् व झीसं गुलि मन्त्र ब्वनु व च्वया तयातःगु खः। छगू चाःहीकूगु मात्रं नं व दक्व मन्त्र ब्वंगु पति प्रभाव जुइगु। अथे जुयाः चाहिँ झीसं चाहिँ व माने चाःहीकीगु पति नं प्रथा जुयाच्वंगु दु। व माने चाःहीकाः नं झीत शरीरय् रोग, पीर, दुःख मदया वनी। यो चाहिँ थ्व अथे दु, न्हापांनिसें धापू दु। आः झी थ्व सिंहया विषयलय् कयाः चाहिँ थ्व याकः सिंह धाइ मला। थुके छगू छु किंवदन्ती दु धाःसा, आः थ्व न्हापा चाहिँ थन छम्ह राजा चाःह्यू वःबलय् मला, गया वःम्ह सिंह, अले चाहिँ व राजा चाहिँ थन अथे जुयाः चाहिँ थ्व थन थाहां वः धकाः धाइ न्यनादी हो मला। अन चाहिँ अले उ जूगु टाइमय् आः थ्व च्वय्‌च्वंपिं सिंह चाहिँ करुणामययात चाहिँ रक्षा यायेगु लागि द्वारपाल, द्यःपिन्थाय् मन्दिरय् अप्वः यानाः द्यःपिन्त रक्षा यायेगु लागि सिंहपिं हे तयातइ नि। व द्वारपाल थें तयातःगु जुल मला। थ्व याकः सिंह चाहिँ थुगु खँ चाहिँ अलग हे दु जुल का। थ्व चाहिँ याकः जूबलय् चाहिँ थ्व दक्वसित चाहिँ मला दुःख बियु, हरेक जुयु मला, नयेगु त्वनेगु लागि चाहिँ दुःख बियु धकाः चाहिँ धाःबलय् चाहिँ अब व ला मखु। आः थ्व थौंकन्हय् चाहिँ छु जुयाच्वन धाःसा झीत चाहिँ थ्व पुना हइबलय् चाहिँ दु नि, जस्तै द्यःपिं पुना हइ धाइ नि। सुयां नये मास्ति ला, नये पित्यात ला अथे जुइ नि। अथे यानाः चाहिँ वं पुना हयेबलय् चाहिँ एकदमै प्वाः स्याइ छु। न्ह्यागु वासः याःसां नःसां जी मखु, न्ह्यागु अथे याःसां जी मखु। थुइत हे व बौ तये मयाःकं चाहिँ व लाइ मखु का। प्वाः स्याइबलय् एकदम चुपिं सु थें प्वाः स्याइ। व अथे जुल कि चाहिँ आः ला झी मसियाः चाहिँ क्यं वनी नि, सी मखु। अले वैद्यतय् क्यं वनीबलय् चाहिँ सःस्यूपिं वैद्यपिन्सं चाहिँ थ्व थथे जुल, अथे जुल, थ्व थथे धया हइबलय् थन बौ तल कि चाहिँ व तुरुन्तै लाइ का। आः झी थ्व हितिगाः धइगु छु धाःसा थ्व थुकी मुहान चाहिँ झी व टिका भैरव अनांनिसें वयाच्वंगु खः थुगु मुहान। आः थौंकन्हय् चाहिँ दक्व थासय् लँ दय्‌कूगुलिं, छेँ दय्‌कूगुलिं यानाः चाहिँ थ्व हिति चाहिँ सुना वंगु खः। थ्व हिति तयातःगु कारण, उत्पत्ति यानातःगु कारण छु लय् धाःबलय् चाहिँ थ्व हिति चाहिँ करुणामयया न्हिं न्हिं नित्यकर्म पुजा यायेत लः काः वयेगु, पान्जु दुने च्वंम्ह पुजारीया म्वःल्हू वयेगु, उकिया लागि द्यःयात लः काः वयेगु लागि थ्व हिति तयातःगु खः। न्हापा धारा मरु झीथाय्। हिति हे खः, तुं हे खः, दायाँ बायाँ तुं दु, गुले तुंथिइ मोल्हुइ माः, गुले थ्व हिति। अब थ्व उनं निकास चाहिँ हयातःगु पति थ्व हिति। आः चाहिँ थ्व छेँ यक्व दय्‌काः हल, लँ यक्व दय्‌काः हल चाहिँ, व हितियो चाहिँ न्हापा न्हापा चाहिँ अन निशान नं दु खः। छेँ अथे दाजु, अथे माः अपराही दु नि, उकियो धःथें दय्‌काः हयातःगु पति थ्व। आः व चाहिँ दक्व स्यंका छ्वल, मरया वन। अज्या थ्व आः थौं लः माः थुके। अले चाहिँ थ्व थाय् चाहिँ छाय् धाःसा छौ अद्भुत नं थाय् खः थ्व। छाय् धाःसा अन छौ मंगाः दु। व मंगाः चाहिँ दुने लः प्यावनी मंगाः धाइ नि। लः प्यावनी निकास वनी पति। व निकास बन्द जुल धाःसा चाहिँ, बन्द जुया चाहिँ निनपिनि भित्र चाहिँ थन वा वइ का। अले चाहिँ व बन्द जुल वा वइ संकेत चाहिँ पुरा क्यं का। व सुनानं बन्द याइगु चिज मखु, आफै अटोमेटिक आफै बन्द जू वइ का। अब छिं चाय्‌कां चाय्‌कां नं फइ मखु का व। व आफै चाला वनी। अले थ्व लः चाहिँ, थनियो लः चाहिँ छिं अन देपुखुली, देपुखुली धाइ करुणामययो पौ फय् थाय् चाहिँ अन लावनी लः का, मुहान का, निकास अन लावनी लः। अले व थें नं छिं थन करुणामययो चाहिँ थन जल, ख्वाः सिक्यो लः वना चाहिँ, थन क्वां वना चाहिँ थन छिं काजी विनायक थाय् न्ह्यःने दु नि, काजी विनायक थाय् न्ह्यःने, अन करुणा तीर्थ धाउ दु का। व तीर्थ चाहिँ स्नान यावनी, मोल्हुवनी हे, छिं थन करुणामय थाय्यो पति द्यःपिं थाय्यो जल दक्व अन वनी जूलिं नं करुणा तीर्थ धकाः चाहिँ प्रख्यात जुयाच्वं दु का न। आः थौंकन्हय् चाहिँ एकदम दुर्भाग्य फोहोर जुयाच्वं दु का न। आः छिं थ्व हयग्रीव भैरव खः, हयग्रीव लोकेश्वर। थ्व नं करुणामय खः। छिं 360 म्ह करुणामयलय् चाहिँ दक्वसिया लास्टय् दु थ्व हयग्रीव लोकेश्वर। अले चाहिँ आः थ्व हयग्रीव भैरव चाहिँ न्हापा करुणामय नाप हे बिज्याःम्ह, न्हापा थन मखु हयग्रीव भैरव, हरसिद्धि हयग्रीव भैरव धाइ थ्व मला। अले चाहिँ थ्व चाहिँ करुणामय हया बिज्याःबलय् चाहिँ प्यम्ह भैरवं कुबिया वःगु जुल। थ्व भैरव चाहिँ न्ह्यःने प्याखं हुया बिज्याःगु जुल, लँ छिंका वःगु। हये हेरयो, दक्वसित भय नाश याइम्ह पति। सुइत छुं अथे मजुइक, बाधा विघ्न मवय्केगु लागि न्ह्यःने प्याखं हुया बिज्याःम्ह। छिं कामरु कामाक्षय् चाहिँ करुणामय हया बिज्याःबलय् राक्षसपिंसं चाहिँ वा ल्वां ल्वानाः लित का वःगु टाइमय् चाहिँ, छिं बन्धुदत्त बज्राचार्य चाहिँ दक्व द्यःपिं आह्वान यानाः, राक्षसपिं नाप चाहिँ वा युद्ध यानाः त्याका हयेगु लागि दक्व आह्वान यानाः द्यःपिं फुक्क उत्पत्ति यानाः चाहिँ, सःताः चाहिँ अथे यानाः हयातःगु जुल। उ बखतं नं चाहिँ थन वया च्वनाच्वंगु जुल थ्व हयग्रीव भैरव। आः थ्व हयग्रीव भैरवनाथया चाहिँ छिं करुणामय गुलि नं ज्या यायेत चाहिँ, याःबलय् चाहिँ थ्व भैरवनाथया पुजा मयाकं चाहिँ छुं नं ज्या सम्पन्न जुइ मखु। अय् जूगु कारणं यानाः चाहिँ थन झीत चाहिँ करुणामय ज्या यायेत चाहिँ महांकाल भलिद्यःया रूपय् तयातःगु दु। थन महांकाल नं दु। अले चाहिँ झी थ्व 32 पानेजु संघ गुरुजुपिं, पानेजुपिनिगु पाखें गुलि नं ज्या याःबलय् जस्तै झी कुमारी विषय कयाः वया, कुमारी पुजा याःबलय् नं, कुमारी पुजा, अन चाहिँ अथे झी देवु पुजा, स्नान मण्डल पुजा, थुगु थुगु टाइमय् चाहिँ कुमारीपिं या चाहिँ थन हे तयाः पुजा याःगु खः झीसं। विभिन्न पुजा चाहिँ थ्व भैरवद्यःयात मानय् मयाकं चाहिँ व झीगु छुं नं ज्या सिद्ध जुइ मखु। व थें नं थ्व काजी विनायक गनेद्यःयात नं पुजा यायेमाः, थन नं पुजा यायेमाः। झी योगाम्बर, जोगाम्बर धाइ मला थ्व पीठ का, पिगंद्यः, पीठ धाइ, अन वना चाहिँ अन च्वं व उकिच्वं तग्वः ल्वहं तयातःगु चाहिँ व कुमारी जुल, झी कुमारी ल्वहं का धाइ। अन वना चाहिँ थ्व चाहिँ थन चाहिँ रथ नं दय्केगु। झी 12 वर्षय् छकः रथ दय्केगु थाय् न्हापा ला वर्षपिसे थन दय्कायंकीगु खः। आः लिपा जुल चाहिँ थ्व 12 वर्षय् छकः जक याःगु खः। 12 वर्ष मेला का, 12 वर्षय् छकः रथ थन दय्कीगु खः। अले थ्व चाहिँ गनेद्यः जुल। थ्व थान गणेश। आः झी न्हाचः धयागु प्रसंगय् येँनं 100 जवान, ललितपुर यलं 100 जवान, ख्वपं 100 जवान। जम्मा 300 जवान बुंगय् चाहिँ मनूत चाहिँ व्यवस्थित पियाः हाउ टाइमय् चाहिँ स्वंगू थासय् त स्वंगू हे गनेद्यः तयातःगु दु। आः थ्व एर्जो टोल धाउ, थ्व भक्तपुरं वःपिं एर्जो टोल धाउ थासय् चाहिँ तयातःगु गनेद्यः चाहिँ भक्तपुरं वःपिं हे द्यः पुजा याउ का। एर्जो टोल का थ्व, एर्जो टोल धाइ का। अले थ्व जम्मा झीथाय् स्वंगू टोल दु का। कोटा टोल, एर्जो टोल, सत टोल। अले चाहिँ कोटा टोल धाउ चाहिँ झी येँनं वःपिं बन्धुदत्त बज्राचार्य पाखें च्वनाच्वंगु जूगु कारणं चाहिँ, बन्धुदत्त बज्राचार्य पाखें चाहिँ थान गणेश धकाः चाहिँ क्वय् बैली धाःथाय् जुल। आः थ्व देउलय् चाहिँ एर्जो टोलया जुल। अले सत टोल धाःथाय् चाहिँ यलय्पिनिगु। स्वंगु थासय् चाहिँ स्वम्हं गनेद्यः वयाच्वंगु दु। अले झी पुखू नं जसि झी मृत्यु जुइ धुंकल चाहिँ कर्मकाण्ड यायेमानि त्यो दु ब्यंकेगु हरेक धाइ नि। थ्व नं चाहिँ स्वथाय् पुखू दु। थ्व नं स्वथाय् पुखू दु का। जसि देय् पुखू, नः पुखू, खाः पुखू। पुखू नं स्वंगू हे दु। आः थ्व मन्दिर चाहिँ झी मनकामना खः। झी गोर्खाया मनकामना व मला थ्व मनकामना चाहिँ छगू हे खः। थ्व चाहिँ शिर भाग जुल। गोर्खाया चाहिँ शिरं क्वय् भाग जुल। अज्याःगु अन मूर्ति नं मरु। अले थ्व चाहिँ झी मनिबलय् अष्टमी, नवमी, दशमी, एकादशी प्यन्हु चाहिँ थन खुले जुइ। अले प्यन्हु चाहिँ अन बन्द जुइ। व मनकामना चाहिँ बन्द जुइ का प्यन्हु चाहिँ। अले चाहिँ थ्व मनकामना चाहिँ छु जुयाः थन वःगु ले धाःबलय् चाहिँ झी करुणामय थन बिज्याये धुंकाः मनकामना द्यः चाहिँ करुणामयत दर्शन याः वःबलय् चाहिँ करुणामयत दर्शन याः वः। अले दर्शन याः वः झ्वलय् चाहिँ अले चाहिँ मनकामना माइ चाहिँ थन हे थाः। झी हयंगिरि भैरवया तुया चाहिँ भीमसेन जुल। अले व भीमसेन व हयंगिरि भैरवया बिचय् चाहिँ सल जूगु टाइमय् चाहिँ, अथे जूगु टाइमय् चाहिँ तं चायाः व झी खिचाबू म्ये स्यायेगु धाइ। उ समयलय् चाहिँ व भोजन मयाकूगु धकाः चाहिँ तं म्वयाः चाहिँ अज्याःगु झी हयंगिरि भैरव चाहिँ दु नि, निगू रूप दु का। छगू न्ह्यःने स्वयाच्वंगु रूप जुल, छगू लिउने स्वयाच्वंगु रूप। लिउने स्वयाच्वंगु रूपयात काल भैरव धाइ, न्ह्यःने स्वयाच्वंगु रूपयात चाहिँ हयंगिरि भैरव धाइ का। अन निगू रूप दु का। अले चाहिँ झी व खिचाबू म्ये स्यायेगु अथे यानाः लिउने नं म्ये स्यानाः चाहिँ व बलि बीमाः। अले व याःगुलिं चाहिँ तमं चाहिँ भीमसेन महाराज चाहिँ तं पिकाःगु जुल, भीमसेनं। तं पिकाःबलय् चाहिँ अले थ्व द्यःया चाहिँ झी थन पायः पिहां वयेगु धकाः दुगु मनिबलय् पायः पिहां वयेगु तःधंगु जात्रा, मनकामना माइनं जात्रा, तःधंगु जात्रा जूगुलिं चाहिँ हयंगिरि भैरवनाथ चाहिँ अले अरियाव कारण आः थ्व जात्रायात बाधा विघ्न वय्काबी धकाः चाहिँ सबलय् अन न्हाचः कुमारी छेँ स्वः वना नि। व कुमारी दुथाय् थासय् अन छगू दायाँ बायाँ चाहिँ झी अथे दु, गेट थें। उकी गेटय् च्वनाः चाहिँ हाचंगायाः च्वनाच्वंबलय् चाहिँ अले हयंगिरि भैरवं चाहिँ ओहो थ्व अति मखु ज्या याय्त सन थ्वं धकाः चाहिँ व हनुमानत जागय् यानाः हनुमानया पुच्छरं चाहिँ तुयाः चाहिँ उइत दोलखाय् थ्यंक वांछ्वः। थ्व चाहिँ किंवदन्ती दु, किंवदन्ती दु। आः तक नं थ्व खँ चाहिँ प्रचार प्रसार नं वयाच्वंगु दु, हरेक जुयाच्वंगु दु। व हनुमान चाहिँ नं हुंकन दु, थन थापना यानातःगु दु। अले चाहिँ झी थ्व मनिबलय् चाहिँ हनुमान द्यः नं जागय् जुयाः चाहिँ व जक्व थन जात्राय् चाहिँ थौं तक चाहिँ मनू हे खाना वयाः चाहिँ हनुमानया रूपय् वइगु चाहिँ व जुयाच्वंगु दु। झी करुणामयया चाहिँ झी न्हवं धाइ, मला स्नान। व चाहिँ झी थ्व थाय् चाहिँ करुणामयया स्नान याःगु थाय् खः। दबुली, न्हवं दबुली। जस्तै लयनखलय् दु नि, लयनखलय् नं दु। आः थ्व चाहिँ थन चाहिँ बुंगय् चाहिँ थुपति जुल का। करुणामयनं चाहिँ सुनां सीगु नियम दय्कूगु धाःबलय् सुनां सीके मजूगु कारणं यानाः करुणामय स्वयं थः हे सिनाक्यंगु। व स्नान याः धाःबलय् सिनाक्यंगुयात चाहिँ अर्थ जुइ। स्नान याये धुंकाः चाहिँ सीगु अर्थ यानाः उइत चाहिँ कां पुयाः यंकेगु। व अथे हे सी कां पुयाः यंकेगु। अले उइत चाहिँ गुफाय् तये यंकेगु। अले हानं दशकर्म यानाः पिकायेगु। व यायेगु चाहिँ यलय् लयनखलय् थाय् व थनया चाहिँ थाय् थ्व हे खः। थ्व चाहिँ, थ्व देगः चाहिँ आः थन चाहिँ न्हापा सृष्टिकान्त लोकेश्वर च्वना बिज्याःगु देगः खः। थ्व देगः थज्याःगु डिजाइन मखु, न्हापा मेगु हे डिजाइन दु। आः वयाः चाहिँ थुकी चाहिँ सृष्टिकान्त लोकेश्वर चाहिँ दृढरथ महाराजया चाहिँ पालय् चाहिँ बनेपाय् अन दृढरथ राजाया पालय् चाहिँ अन तसकं दुःख जूगु कारणं यानाः चाहिँ अन इपिन्त उद्धार यायेगु लागि चाहिँ सृष्टिकान्त लोकेश्वर चाहिँ उखे बिज्याःगु जुल। अले व हे उखे बिज्याःबलय् देगः खालि जूगु कारणं यानाः आः थुकी चाहिँ न्हापा ला खालि हे खः थ्व। अले न्हापा पुलांगु देगः ला दुना वनाः मदये धुंकल। थ्व आः मेगु न्हाना दय्कूगु चाहिँ खालि जुयाच्वंगु जुयाः चाहिँ थुइत व्यवस्थित यानाः थ्व झी हे भाइपिन्सं हे मला थुकी चाहिँ भगवान बुद्ध स्थापना यानाः चाहिँ देगःयात खालि यानाः तये मज्यू धकाः चाहिँ भगवान बुद्धयात स्थापना यानाः चाहिँ थौं तक नं थ्व भगवान बुद्धयात चाहिँ तयाः झीसं बुद्ध जयन्ती मानय् यानाः हरेक जात्रा यानाः मला बुद्ध जयन्तीया रूपय् मानय् यानाः जात्रा यानाः थ्व चाहिँ आः तक चले जुयाः वयाच्वंगु दु। थन चाहिँ आः भगवान बुद्ध चाहिँ स्थापना यानातःगु दु। थन चाहिँ, आः थन चाहिँ झी अष्टमी, पुन्हि, संल्हूबलय् चाहिँ थन झीसं चाहिँ थन करुणामय द्यःथाय् न्ह्यःने च्वनाः चाहिँ तोत्र ब्वनेगु उगु लागि नं झीसं चाहिँ सदुपयोग जुयाः वनाच्वंगु दु। नाम संगति, मला तोत्र ब्वनेगु, नाम संगति ब्वनेगु, आः झीगु फल्चा ब्वनेगु, मला थ्व करुणामयथाय् ला मन्दिरय् ब्वनेगु, थन तोत्र खलः, नाम संगति खलः, विभिन्नपिं हे चाहिँ थन वयाः चाहिँ हरेक भावभक्ति यायेगु चाहिँ थाय् खः। थ्व मन्दिर चाहिँ झीगु महांकाल, बज्रवीर महांकालया खः। आः थ्व बज्रवीर महांकालया छु धाःसा हरेक भय नाश याइम्ह, हरेक हरेकम्ह, आः करुणामयया झीसं धाःबलय् चाहिँ मेन चाहिँ करुणामयया भलिद्यः, करुणामयया भलिद्यः खः। जस्तै भक्तपुरयापिं चाहिँ भलिद्यः करुणामय जुल। तःधंगु पुजा आजा याइबलय्, भ्वय् न्यायेकेबलय्, व्रतबन्ध बिहा अय् याइबलय् चाहिँ करुणामयथाय् वयाः चाहिँ झी भलिद्यः साः वइ। आ, झी चाहिँ थन चाहिँ करुणामय चाहिँ बज्रवीर महांकाल थन वयाः भलिद्यः साः वयेगु का। झी छुं तःधंगु कार्यक्रम याये माल धाःसा भलिद्यः चाहिँ थन साः वयेगु का। आ, झी थ्व महांकालय् जुल, महांकालया नाप चाहिँ थ्व वसुन्धरा, थ्व चाहिँ वसुन्धरा द्यः खः। थ्व चाहिँ झी एकदम करुणामय वयाः बिज्याये न्ह्यः स्वयां हे मला नये मखनाः दुःख जुयाः हरेक जुयाच्वंगु टाइमय् नं थापना जुयाच्वंगु वसुन्धरा खः। मला थ्व चाहिँ झीगु न्हापा करुणामयं याःथें नं तुं दक्व मनूयात चाहिँ नयेगु त्वनेगु दक्व चाहिँ बीम्ह वसुन्धरा खः। जितः चाहिँ छगू तःधंगु दुःख लगे जुयाच्वंगु छु धाःसा, झी करुणामयया मन्दिर चाहिँ 12 वर्ष मेला चाहिँ, 72 सालं चाहिँ 12 वर्ष मेला नं लाःगु, करुणामयया 12 वर्ष जात्रा। उ टाइमय् चाहिँ करुणामय चाहिँ रथय् बिज्याकाः चाहिँ छास्कु धाःगु थासय् तक जक थ्यन लाः। उ टाइमय् 72 साल वैशाख 12 गते 12 बजे हे भ्वखासं चाहिँ, भ्वखाय् ब्वयाः चाहिँ झी थ्व करुणामय मन्दिर चाहिँ दुनावन। तर थ्व मन्दिर दुनावन, थपाय् मन्दिर दुना नं व मन्दिरं ल्हानाः चाहिँ खिचा छम्ह तक हे मसी, मनू ला मखु, खिचा तक हे मसी का। सुं हे सुइत घाःपाः मजू, सुं हे मसी। अज्याःगु कारणं यानाः चाहिँ थ्व द्यः नं ला यक्व स्वःगु, थम्हं याःगु खः, बचय् याःगु खः। तर अय् करुणामयया, झी जगत संसार उद्धार यानाः प्राणीतय्‌गु पालन यानाच्वंम्ह करुणामयया चाहिँ देगः छ हे आः तक चाहिँ दय्‌के मफु चाहिँ तसकं दुःख ताःगु विडम्बना खः। तसकं दुःख ताः। आ, थ्व देगः व यक्व वर्ष दये धुंकल। तर थुइत चाहिँ क्वचाय्‌केगु ज्या आः तक मजू। थ्व मजूगु खँ चाहिँ आः जितः यक्व दुःख लगे जुयाच्वंगु दु। छाय्‌धाःसा, आ, थ्व गुगु निकायं स्वयाच्वंगु दु, व निकायपिन्सं चाहिँ ध्यान बियाः चाहिँ थुइत चाहिँ याकनं वाःचाय्‌काः चाहिँ याकनं थुइत अथे यायेगु लागि, पूवंकेगु लागि चाहिँ जिं अनुरोध यानाच्वनागु दु। आ, झी करुणामय देगः चाहिँ पूवंके मफुगु कारणं यानाः 72 सालं नासें चाहिँ झीसं थ्व अस्थायी देगः दय्‌काः चाहिँ करुणामययात थन विराजमान याका तया। आ, झी मनूत नं टहराय् च्वनेमाःगु, द्यः नं टहराय् च्वनेमाःगु जुयाच्वन। टहरा थें जुल झीगु थ्व अस्थायी मन्दिर। अज्याःगु चाहिँ थ्व अस्थायी मन्दिर, थन चाहिँ झीसं टाइमय् देगः सय्‌के मफुगु कारणं यानाः चाहिँ थुसी ख्वखनाया 12 वर्ष मेलाया चाहिँ 12 वर्ष थन द्यःया प्याखं नं हयेमाःगु। व प्याखं नं थन हये मफयावन, महयावन। छाय्‌धाःसा थः झी नेवाःया कल्चर, झी नेवाःया संस्कृतित चाहिँ भतिचा बाधा जुल। मुसि वर्ष नं थ्व देगः दय्‌के मफुगु कारणं यानाः चाहिँ थन चाहिँ थ्व हे दबुलिइ तयाः, थ्व न्हापा दबू का थ्व। थ्व दबुलिइ तयाः चाहिँ प्याखं हुइकेमाःगु ख्वखनाया द्यः। व थ्व मन्दिर दुंबलय् चाहिँ अथे प्याखं हे हया मबिल थुसी। छाय्‌धाःसा व प्याखं हयेमाःगु कारण छु धकाः धायेबलय् चाहिँ ख्वखनाया द्यःयात, देवगणत चाहिँ प्याखं स्यनातःगु जम्मा बन्धुदत्त बज्राचार्यपाखें, गुरुपाखें स्यनातःगु कारणं यानाः आः तक नं गुरु धकाः नाला चाहिँ करुणामयथाय् चाहिँ झीत चाहिँ गुरु नाला वयाच्वंगु खः। करुणामयथाय् गुरु नाला, गुरुयात चाहिँ प्याखं क्यना, अले तिनि विभिन्न थासय् वनाः प्याखं क्यनेगु, हरेक यायेगु, अय् जुइमाःगु। आः तक नं ख्वखना चाहिँ झीपिं गुरुजुपिं चाहिँ दु नि, बन्धुदत्त बज्राचार्य परिवारपिं हे अन गुरुजु जुयाः चाहिँ ज्या चले यानाच्वंगु दु आः तक नं। थ्व चाहिँ थान गणेश खः। झी सुं नं पुजा आजा याःबलय् दक्वसिबय् न्हापा झीसं चाहिँ पिखालखि धकाः कुमारयात माने याइ। अन वनाः चाहिँ थान गणेशयात माने मयाकं झी द्यः पुजा पुजूवत प्याः वनी मखु। दक्वसिबय् न्हापालाक यायेमाःगु चाहिँ थाय् चाहिँ थ्व जुल का, थान गणेश का। आ, थ्व थान गणेश चाहिँ छु जुयाः थन स्थापित जुयाच्वन धाःसा चाहिँ थन बुंगय् चाहिँ न्हाचः नं धयातुं काठमाडौं नं, येँ नं 100 जवान, यलं 100 जवान, ख्वपं 100 जवान। स्वंगू थासं 100-100 जवान मनूतय् 300 बुंगमति धकाः चाहिँ थ्व थापना यानाः करुणामय बिज्याःबलय् नापं हयाः थापना यानातःगु थाय्। थ्व चाहिँ झीगु कोटाटोल। थ्व कोटाटोल धाइ, थ्व चाहिँ बन्धुदत्त बज्राचार्य येँ नं बिज्याःम्ह, बिज्याःगुपाखें चाहिँ थ्व गनेद्यः चाहिँ थापन जुयाच्वंगु खः। अले चाहिँ आः चाहिँ थ्व कोटाटोल धयागु एरिया गुलि तक दु, व एरिया च्वंपिं येँ च्वंपिं जुयाः चाहिँ येँपाखें चाहिँ थन पुज्याःगु चाहिँ तयातःगु खः। न्हाचः जिं येर्जो टोल धकाः धया, येर्जो टोलय् चाहिँ ख्वपय् च्वंपिनिगु, ख्वपं वःपिनिगु चाहिँ द्यः पुज्याःपिनि थान गणेश खः। उथें नं तुं सत टोल धाःगु दु, सत टोल धाःगु यलं वःपिं, व एरिया च्वंपिं यलं वःपिन्त चाहिँ गनेद्यः पुज्याःगु लागि सत टोल थासय् चाहिँ थापना तःगु खः। अज्याःगु न्हाय् थ्व खँ जिं हानं दोहोरया, थान गणेश नं स्वम्ह हे दु। झी मर्दापर्दा ब्यंकेगु थाय् नं पुखू नं स्वंगू हे दु। द्यः पुखू, नः पुखू, खा पुखू। थ्व स्वंगू हे पुखू दु। झी कर्मकाण्डया नं विभिन्न प्रकारं दु। थुके चाहिँ आः झीके थन बुंगय् ला करुणामयत गुलि नं ज्या यायेमाःपिं खः, दक्व जातपिं, दक्व धर्म बथिंपिं मला। फुक्क चाहिँ थुके समावेश जुयाच्वंगु दु। न्हाचा न्हाय् व दक्व थासय् खँ कना वयाच्वना। अझ विभिन्न थासय् अझ बाकि दनि। खँ कनेगु ला बाकि दनि मला। आः थौंयात चाहिँ थन हे क्वचायेकेगु चाहिँ जिं इनाप यासें मला। सकसित नमस्कार। ज्वजलपा, नमस्ते। जिगु नां युकेश बज्राचार्य खः। हाल श्री बुंगमती बालकुमारीया बा खः, पिता खः। अथे वया जिमि मिसेसया नां बिनु बज्राचार्य खः। आःयाम्ह जुन बालकुमारी खः बुंगयाम्ह, वय्कःया जन्म 2075 साल 5 महिना 2 गते, भदौया 2 गते खुन्हु बूगु खः। वय्कः बुइ न्ह्यः तक नं थन बुंगय् आः सु कुमारी जुइ धइगु चाहिँ जनमानसय् चाहिँ छगू प्रश्न उठे जूबलय् चाहिँ, 2075 साल 5 महिना 2 गते आःयाम्ह बालकुमारीया जन्म जूगु खः। अले वय्कः कुमारी जूगु साल चाहिँ 2078 साल भदौ महिना 16 गते खुन्हु जूगु खः। हाल तक नं वय्कः हे जुयाच्वंगु दु। आः दैनिकी रूपं खँ ल्हायेगु खःसा, झी न्ह्याबलें नित्य पुजा याइबलय् छेँ सुथय् नित्य पुजा याये न्ह्यः बँबि पुनाः, अथे वयाः चाहिँ झी चुल्हो सफा यानाः, किचन सफा यानाः, अन वयाः द्यःमेजु च्वनेगु जुन आसन तयातइगु थाय् खः, व नं सिचुपिचु यानाः, बँबि थिलाः, नीलः हयाः, पुजा सफा तयाः, वय्कःत पुजा यानाः आरती बीगु माःगु जुल। अले अथे हे जाभ्याः याये मज्यू जूगु कारणं यानाः चाहिँ वय्कः द्यःमेजुत किलामसा छुट्टै जाभ्याः मजू किचनय्, किलामसा व हे किचनय् हे छ्यलेगु खःसा जाभ्याः मयासें पुरा सिचुपिचु यानाः झी फुतु दक्व सरसफाइ यानाः वय्कःत छुट्टै याःसा झन हे बां हे लाःगु जुल। मखुसा चाहिँ छगू हे झी थलय् जा थुइगु, केँ थुइगु अथवा मेगु छुं नं आइटम दय्कूगु खःसा चाहिँ द्यःमेजुत पहिले छुट्टे यानाः वय्कःत भाग तयाच्वने जक अथवा नकातिनि जक झी परिवारपिनि, अन्य सदस्यपिनि नयेगु जुल। अथे हे चाहिँ बहनी नं द्यने न्ह्यः आरती बी माःगु जुल। थ्व चाहिँ दैनिकी दिनचर्या जुल। स्कुल वनेगु, अन वयाः चाहिँ ह्याउँगु लं फ्यू। झी व कुमारीया चिं धकाः चाहिँ छ्यनय् केचा झी सपः हिना तइ। व छगू कुमारीया चिं खः। अले ह्याउँगु लं, ह्याउँगु पालिस, अथे वयाः चाहिँ वं छ्यलेगु गुलि नं चिज खः, दक्व हे ह्याउँगु हे तःसा बांलाः। यदि ह्याउँगु मरु धाःसा पिङ्क, झी गुलाबी तक नं ल्याः मरु, अले कलेजी तक नं ल्याः मरु। व चाहिँ झी आः दैनिक रूपं जुया वयाच्वंगु दु। अले झी कुमारी चाहिँ बन्धुदत्त बज्राचार्यया म्ह्याय् मचापिं चाहिँ जुइमाः धयाः चाहिँ वय्कलं तान्त्रिक गुरु बन्धुदत्त बज्राचार्यं चाहिँ छ्यला वनातःगु जुल। एवं रूपं चाहिँ झी चले जुया वयाच्वंगु जुल। झी अले थ्व कुमारी जुइ दुपिं चाहिँ आः थौंकन्हय् चाहिँ 22-23 खलः समथिङ उलि दु। वय्कःपिं दक्व थ्व कुमारी ख्यः धयाः, कुमारी चुकः धयाः चाहिँ थन झी छगू थन छेँ नाप तुं छगू चुकः दु, कुमारी चुकः। छुं नं एनी कुमारी पुजा जुइबलय् चाहिँ, जस्तै कुमारी काः वइबलय् अथवा चाहिँ महोत्सव जुइबलय् अथवा एनी ततःधंगु कुमारी पुजा जुइबलय् चाहिँ अन झी ब्वयाः याये माःगु जुल। अले थ्व कुमारी जुइपिं अधिकार दुपिं चाहिँ प्रायः मखु, झी बज्राचार्यपिं हे जुल। व बज्राचार्य चाहिँ झी थ्व कुमारी ख्यः नं, झी च्वल ननी चाहिँ न्हापांनिसें छगू टोल, छगू चाहिँ कुमारी चुकः चाहिँ च्वनाच्वंगु दुपिन्त जक कुमारी दइगु जुल। आः थ्व कुमारी जुइगु प्रोसेसिङ चाहिँ गथे जुइ धकाः धाःसा, सुं जुयाच्वंपति कुमारीया वा हात धाःसा, दुरुवा हात धकाः धाःसा, अथे चाहिँ मिन्स जुल धकाः धाःसा, अथे तसकं तःधंगु हिपा वय्क बांमलाक घाइते, आः व छकः निकः एक्सिडेन्टली जुइ फु। अयो जुल ला चाहिँ थ्व कुमारी फेरे जुइगु चाहिँ झी चलन दु। उकिया लागि झी येँय् हे थें चाहिँ जाँच कायेगु अयो चाहिँ धइगु चाहिँ मरु। व कुमारी चाहिँ फेरे जुइसाथ मे जुन मेन जुइगु खः, व चाहिँ सु थकालि झी कुमारी निम्ह स्वम्ह दयाच्वनी लाइनय्, व सु थकलि व हे कुमारी झी थन गुजुपिं, झी खललय् च्वंपिं दःसा दक्वं, मखुसा चाहिँ 8म्ह 10म्ह ग्वम्ह दु, झी थकलिपिंनिसें कयाः चाहिँ च्वना, अथना चाहिँ कुमारी फेरे ज्यू चलन दुका, फेरे याउ चलन दुका। झी थन कुमारी चाहिँ झी थ्व वसुन्धरायो रूप जूगु जुया चाहिँ झी तलेजु रूप, भवानी रूपं चाहिँ थन मका। व चाहिँ छौ अध्ययन नं यानाच्वनु दु, मला। व जुया चाहिँ दक्व कुमारी धायेसाथ मे जनमानसय् चाहिँ तलेजु भवानी स्वरूपं काः धया चाहिँ धया तइ। तर थन चाहिँ तलेजु भवानी मखु कि, झी वसुन्धरा देवीयो रूपं चाहिँ कयातःगु दु। छुं गुम्हेसित चाहिँ न्हासि वल धाःसा, नाकबाट रगत आउनु, छाद्नु, म्हुतुइ नं हि वये फु। अथे जुया चाहिँ रक्त अल्पता, ब्लड प्रेसर जुल, जस हि सम्बन्धी छुं क्यान्सर हे जुल, हि सम्बन्धी छुं नं प्रब्लम वल धाःसा, थः चोखो नीति याना द्यःमिजुत किसली छौ छाया ब्यू मात्र हे थ्व कम जुयावनी धयु धारणा दु। अले थ्व प्रुभ नं जुयाच्वं दु। आ जिगु पालय् जिं थ्व 2 वर्ष ति दत द्यःमिजु जु। थ्व झ्वलय् चाहिँ निगू स्वंगू परिवार मयाक थथे प्रब्लम जुया चाहिँ थ्व किसली छायौ अथवा चाहिँ किसली बाहेक नं मेमेउ नं छुं पुजा, समय बइ तया, अय्लाः थ्वँ तया झी थ्व कलः ज्वना पुजा यावले चाहिँ थ्व निवारण चाहिँ जु दु धयु चाहिँ म्यासेज जिमित प्राप्त जु दु। अले थ्व बाहेक नं चाहिँ छखल गय्पिं वल धाःसा, जिमि मचायुपट्टि बोलि हे प्यां मवः, मला, 4 वर्ष धेंधें देंगल, बोलि हे प्यां मवः, कुमारी पुजा यानाबिलय् चाहिँ वइ धया धाः, जिमिसं यक्व मेमेथाय् नं पुजा याये धुन। वया जुया चाहिँ थ्व कलः ज्वना पुजा वयु धया चाहिँ छखल परिवार वया पुजा नं याना वं दुका, मला। थ्व 3-4 महिना अगाडियो खँ खः। आ वय्कःयो सायद प्रब्लम सल्भ जुल जि, आतक जित थे जुल धया छुं खबर ल मथ्यंनि। आ अन जु दु धायेत सनु ला। अले अन वया चाहिँ मेउ छुं नं छौ चाहिँ समस्यायो व झी कुमारी द्यःपुजा वः दु धाःसा, वय्कः छम चुनिखेले चमदी छम दिदी वौ। वय्कः म्ह्याय् चाहिँ उखे दुबईले खनी। अले अन चाहिँ एकदमै संघर्ष याये माःगु जुया, विदेशय् एक त संघर्ष अथें याये माः। आ वय्कलं धाः अनुसार ल, व बाहेक नं एकदमै एकदमै दुःख, सुतनि हे बनि तक घोटे या, ज्या घोटे जु, उइ माथि बिरामी, उइ माथि तनाव छुट्टै, धिबायो छुं तनाव दुला, मला। व नं प्रब्लम दु धया थन ज्योतिष केनासो, वय्कः चाहिँ हानं झी नेवाः समाज पाखें मखुनि। वय्कः चाहिँ झी थ्व गैर नेवाः। अले ज्योतिष केनासोले चाहिँ थन लिक गन कुमारी दःसा कुमारी पुजा यानाब्यु धया चाहिँ धाःले चाहिँ कुमारी पुजा यावल का। छेँ मला, थे थे जुल, जिं बांलाके संकल्प याना। जिं पुजा एकदमै व ख्वये थें धया च्वना छु। अले जिं बांलाके याना बिया संकल्प याना मला, का छु मने तउ खः, व पुरा जिमा धया चाहिँ अन द्यःमिजु न्ह्यःने व संकल्प याना बिया जिं, मला। अले वन वन, अले लिपा लिपा छकः नं हानं छकः नं वःगु दु का, अले भचा कम जू दु धया चाहिँ, अले वय्कः खुसी जुल। वय्कः वन वन, आ चाहिँ खासै कन्ट्याक्ट ल मरु, गथे खः, गे खः ल मसिल। जस हि थ्व रक्त अल्पता क्यान्सर बाहेक नं थ्व नयाँ खत मेउ निउ नं वःगु दु नि, जिगु पाले। जि वया धाये तुं। इतिहासया छकूचा खँ, जिं स्यूपति छकूचा खँ कने। 1-2 मिनेट थुकियानं, 1-2 मिनेट जिं टाइम काये। आः थ्व परापूर्व काल न्ह्यःया खँ का नि। थ्व आः करुणामय द्यः चाहिँ आः वय्कः हुन त बुद्धया स्थानय् थ्यंपति खः। तैपनि झी प्राणीपिन्त रक्षा यायेमानि, झी निर्वाण पदय् आःतक वने मखुनि धयाः चाहिँ वय्कः प्राणी रक्षा याः धयाः झीगु हितया लागि चाहिँ करुणा भाव तयाः चाहिँ च्वनाच्वंगु अवस्थाय् चाहिँ थन पृथ्वीलय् चाहिँ मनूतय्गु चाहिँ उबलय् स्व इच्छा मरण याये दु जुयाः चाहिँ अले जनसंख्या थुलि अप्वयावल कि व पृथ्वी भार जुल का। भार जूबलय् चाहिँ अले थ्व मनूपिं सीगु जन्म कायेगु इच्छा दत ला, थ्व ला नेचरया विपरीत जुइ। व जुयाः चाहिँ थ्व छकः सीत ला चाहिँ गथे जुइ धइगु चाहिँ वय्कलं चाहिँ सीगु चाहिँ अनुमति, मतलब सीगु चाहिँ थःगु मनय् तःगु जुल। अले व सीत चाहिँ भूमि माता धयाः चाहिँ वसुन्धरा द्यःयाके फ्वनेमाःगु जुल। अले वसुन्धरा देवीत फ्वनाः चाहिँ वय्कः चाहिँ मरण जुल। मरण जूबलय् ला हानं जन्म कायेमाल। हानं जन्म कायेबलय् आः व सुयाके पर्मिसन काःगु खः, वयात तुं हानं धायेमाल। अले वसुन्धरा देवीत हानं का, जि नं हानं छकः जन्म जुइमाल धयाः चाहिँ वय्कलं प्रस्ताव तःबलय् चाहिँ, का, तथास्तु धयाः, छगू अब टाइमय् चाहिँ ओके ज्यू धयाः धाःबलय् चाहिँ व आशीर्वाद ब्यूबलय् चाहिँ कुमारी रूप जुयाः चाहिँ जन्म ब्यूगु जुल। वय् जुयाः कुमारीयात थन करुणामय द्यःया मां धयाः यंतुगु जुल। आः व धुंकाः लिपा, आः थ्व चाहिँ न्हापाया खँ जुल। आः थ्व धुंकाः लिपा चाहिँ झी कामारु कामाख्या पर्वतय् वनाः झी बन्धुदत्त वज्राचार्यं थुकी करुणामय द्यः, उकी कटुवाल दहः नं थुकी पुलाः वये धुंकाः बाख्ते धाःगु थासय् चाहिँ अन थ्यंकाः थन उकी थुकी बुंगय् हयेत कुमारी पलिस्था यायेमाः। कुमारी पलिस्था यात ला जक भतिचा थ्व सक्सेस जुइ। अथवा चाहिँ करुणामय द्यः अनं तुं ल्याहां वनेत स्वःबलय् चाहिँ, थ्व ला मजिल, थ्व थनं तुं ल्याहां वनेत बेर मरु धयाः चाहिँ झी थ्व बन्धुदत्त आचार्यं चाहिँ, वज्राचार्यं चाहिँ वाः चाय्काः अले अन कुमारी पलिस्था यानाः, आः कुमारी धायेगु धाःसा वय्कःया मां, आः सु मचा मां नाप म्हाः धाइ, मखु ला। अले मां ल्यूल्यू वयेगु हिसाबं चाहिँ, व फके याःगु हिसाबं चाहिँ कुमारी पलिस्था यानाः थुकी बुंग तक करुणामय हयेगु चाहिँ सक्सेस याःगु जुल। अले थन बुंगय् थ्यंकाः चाहिँ अन छगू ईखाय् चाहिँ साइडय् झी कुमारी, बालकुमारी ल्वहं दु, द्यः दु। अन थ्यंकाः चाहिँ अले कुमारीयात थःगु थासय् बिज्याहुँ धयाः अन विसर्जन यानाः अले थन कुमारी पलिस्था यानाः चाहिँ बिज्याःगु जुल का। अले व कुमारी अन पलिस्था याये धुंकाः चाहिँ आःनिसें चाहिँ गुलि नं जिगु बन्धुदत्त वज्राचार्य गुलि नं वय्कःया कुलय् जन्म जुइपिं म्ह्याय्मचा खः, मखु ला। व चाहिँ कुमारी रूपं चाहिँ थन माने यायेमाः, कुमारी जुइ धइगु चाहिँ व छगू त्वःतागु जुयाः चाहिँ आःतक नं बन्धुदत्त वज्राचार्य परिवार जुपिं आः थन 22-23 परिवार, घर परिवार दु। व सर्कलय् लाःपिं जक, मेपिं चाहिँ मखु नि हानं। मेपिं नं दु वज्राचार्यपिं, मखु ला, तर व अलग हे जुल। झी बन्धुदत्त वज्राचार्य परिवार भित्रय् गुलि नं थ्व दु सर्कलय् लाःपिं, इमिगु जक कुमारी जुइगु अधिकार दु धयाः चाहिँ इमिसं छु बन्धुदत्त वज्राचार्यं चाहिँ उबलय्निसें थ्व रीति न्ह्याकावंगु जुल, आःतक न्ह्याना नं च्वंगु दु, आः थ्व लिपा तक नं थ्व न्ह्याइतिनि। झी थ्व कुमारी विषयलय् अथवा चाहिँ झी करुणामय विषयलय् चाहिँ झी स्टडी यायेत, अध्ययन यायेत, झी तवाःपिनिके, झी बाज्यापिनिके सरसल्लाह कायेगु ला व ला झीगु कर्तव्य नं खः। मखु ला, व बाहेक नं मेगु छुं रिसर्च यायेगु झ्वलय् छुं ताम्रपत्र, शिलापत्र अथवा मेगु छुं नं दइ, छगू प्रमाण दःसा चाहिँ अझ बेटर जुइ। व जुयाः चाहिँ थ्व युवापिन्त, विशेष यानाः चाहिँ झी युवापिन्त चाहिँ थ्व इतिहास सम्बन्धी चाहिँ स्टडी याना वने धःसा यक्व बांलाः धयागु चाहिँ छगू जिं छगू बिन्ति याये। अथे हे चाहिँ जा छगू छुटे जूगु छकूचा नं खँ ल्हाये। झी थ्व कुमारी जुइगु, जुन झी न्हाचः गुलि नं बन्धुदत्त वज्राचार्य परिवारया खँ ल्हाना। सुनानं इन्टरकास्ट ब्याहा यात धाःसा वय्कः म्ह्याय् चाहिँ हानं कुमारी जुइ दइ मखु नि। व छगू न्हाचः जिं धाये त्वःफित। व एनी ह्याम्हे जुइमाः मखु ला, व इन्टरकास्ट जुलाः व शाक्य वज्राचार्य, ब्रह्माचार्य, बांडा तक ला ल्याः मरु, वस्यां उखे वनेलाः व चाहिँ वय् म्ह्याय् कुमारी जुइगु चाहिँ थन अधिकार मरु। ला। अथे हे मेगु छौ अन्त्य धायेमाःगु चिज, झी न्हापांनिसें धयावइच्वंगु चिज, मेथाय् कुमारीयात बुंग बाहेक मेथाय् कुमारीयात चाहिँ झी सरकारं अथवा चाहिँ स्थानीय सरकारं, पालिकां गुलि फु उलि आर्थिक अथवा चाहिँ शैक्षिक अथवा चाहिँ मेगु छु चाहिँ वार्षिक पिछे अथवा चाहिँ मासिक चाहिँ छुं छुं बिउ चाहिँ यानातःगु दु, तर थन बुंगयाम्ह कुमारीयात चाहिँ आतक नं छुं बियातःगु धयागु अय् मदु। वय् जुया चाहिँ थ्व भिडियो मार्फत चाहिँ जिं छु धयागु धाःसा, सुं गुना नं झी बुंगयाम्ह कुमारीत छुं आर्थिक अथवा छुं भौतिक, शैक्षिक रूपमा छुं ग्वाहालि याये मन दःसा आखनं गुना थाय् थासे संलग्न जुयाच्वंपिं व्यक्तित्व दइफु, दिग्गजपिं जुइफु, अग्रजपिं जुइफु, वय्कःयात जिं छौ इनाप यानाच्वना। थन भचा थथे समस्या दु जू कारण याना चाहिँ, चले या थाकु कारण याना चाहिँ, अच्छा रहा, नियम नीति च्वनेमा, हरेक दिन नियम नीति, चिपं नइ मजिल, चिपं नकि मजिल, थ्व आ लकां छ्यंगु लकां न्ह्या मजिल, द्यःमय्जु त स्कुल छैले, स्कुल याना आ न इमित न्ह्यलाउ नकि मजिल, न्ह्यलाउ चाहिँ अन मचानाप म्हितकि मजिल। वय् जे थ्व यक्व थाकु जू कारण याना चाहिँ सम्बन्धित झी आखन व्यक्तित्वपिन्त, संस्थापिन्त चाहिँ छौ छुं ग्वाहालि याये फइला धयागु चाहिँ छौ चाहिँ भलसा याना थ्व दुई शब्द जिं थन टुंगे या। सुभाय्।